Ketchup. Wiiyaas. Wiiyaas-bikwaakwadoons. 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 Wiiyaas-bikwaakwadoonsan. What's that? Bikwaakwadoonsan. What's that? What's that? Okaadaak. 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 No, carrot. Okaadaak. No, carrot. Okaadaak. Nana, nana. Nana. Waagijiizid. No, nana. Oh, I need nana. Wewaagijiizid. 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 Wewaagijiizid.